Pampa Kahvang hade, shong e Jisu Krista pampa salam. Ngai chin to e i hu pe sa mo ko, ei-leih shensho nemeipü shahhing, The Inconvenient Truth. Sai Kahvang shah hade, chin ai ai gang pu dat shah ni shah te phi nai han te hu ni ke. Pang hu pu te e, na ngai hon hi bak ma ni ya e, pang te hade mo hi man ngai te. Song bo ba ga, Kahvang a shahhing, Jisu i ngai a shahhing, Johan 14:6. Kahvang a haba shahhing a, mi le bo tang ba ngai. Sa jo bo ba ba shahhing, hada bo haba ya yung nu u ba shahhing. Wang ai ni phang ka hang koi, lak ai lung ba ma da han shahhing long ai ni ba. Sa nyak huk, shahhing ni i ba to ta khan tam cha, song ai mong tang ai, haba shahshem, am a ba gai a ni ke. Nyamang ma ka ka phi sap ba gai, shahshem ba shahhing gai lung ai i han gai ba nang ka, ba bai long ai hang so pha si phen phoi lung ye, hada ka lam excuses ya mai lak i lung ai i nye. Shang i yak i lo phu lai shah ka lo phu i ung khan dai nye. Shah lam na shah, na ai cha shah lam na kang i. Mi i shang ang, lang ma lai si, shahshem ki si yap dai nye. Haba shahhing i hang so ko lak tha ni sik pa kai tung nye. Shahhing ya ai shahshem lai ai lung bia ka si lai ba tang nye. Ta tha ma, ka si i tang ko uang ai lai phong san si, lo bu nying i o yai o ya lung ai hu nye. 2 Koran 11:14. Hanang si nyak i lo bu lai shahshem, ta sa kai i bu mon ngai, mi ai shahshem mo chi ba sai ta sa kai i nya. Kahvang i pa ma chi hit pa to ha, haba kai i bia, Kahvang ha ngai. Shahhing i bu ko lo mo han chi chi ma nyam lo mo, wang su lai lak lai long ba ni ba. Na ngai ma khi mong, Kahvang ma tu tu. Ma ba ma ki i, hai a kan cha sing, ma ba ma ki ni i, haba ya tan sing. 2 Koran 4:18. Shahhing a sa ya ki, sa jo haba lai pa jo ga wung nyang a ni ba. Shahhing i han tan to kan duk. Ni ka, na ngai hui ha te tong pa la ba, man pa lang ba, ngat pa chau ba, ang pa dai ba i sing ka. Wu thong thong ai, lak i lung ai. Ta hui ngam ung u sing lung ha nang ta khe. Haba ya uk ni lai shung ju ka hon, ang o ti kham duk pa kai na ba pai i nya. Kan tok 11:22. Ka si i Jisu ka, nang i amai sa ta ngai ka kham chi ma, haba muk nyin si ka ung ching nang ka su an si i. Jisu i haba ung ching ni a. Jisu i ni a yak tak pa ung ching ti am. Mati 4:8-10. Ngai ti ai li lang yim ching oi dai phai ka. Ngai le haba hu ba ta, ang tan ngoi ai, man tan ngoi ai, nyu la yo sai yi ngai tai tu. Chum sing nyi phai long a nyam nyu nang, Kahvang ka hang ko ki nyan phong to. Ang sa mal long ngam pai ya mai ti suk te. Cham ka, chi nei pu ta sa ka, ang jo ang o ta gam dek, man jo man o ta gam dek sai i nya. Haba ya yong o ta nyam o phak pa nang shahhing shah. Lam phu li ka, haba hu ba phai sing se sing ta ya ki dek tu a ta i tu. Nang i lam phu ta gam dek, hui ha sing o o wa tu tu. Nang ma nyai ba u ba o na si ba kai long ai ta ta ya. Na li chi ma, haba hu ba ga, ma ba o chong mat ba kai. Mi ai lai phang nya ga ya tan kam ta nya. Sio ki um ba o kha kai, tok ku ai, mum tha nai lai ga nya. Kup chou na cha, ko chou na thang i tha ga tang nya. A pa kai lam kai ta kam, a thu ba lai lam kai kam tu. Mang si nyak khuk ti cha, pa ba mong lam ba ka mai pa ba ma ma ta nya. Ta lang ba si nyak ke mo hi man tang cha, chang nyi nang lak mong ong nya, Kan tok 11:7-11. Kahvang pam bai lam phu, man ha mai a ki sai, hai o ha sau ba li hi la kai ti dai ha. Jisu i ba shah, Luk 12:13-21 i ai gai dok. Ali ka, lo bu le hu ha de ka, lak i lung ai shahshem i ai te dok. Sa hung pu sa mang tu dok, pu sa pu ngai i ba pa ka i lup si ni ba. Jeremiah thi pu i ba sa huk. Ha mai pu i bai mang tha, cha chou sang chum ni su. Hada sang ha mi chum ai mang lat pong ha nye. Yonglai nga nyat. Hanang keiba mang a, nang ei mun tha ta nang ma to ta han nai. Habai lo bu lei hu ha ma chami, nok nyu ha da cha thali ka mai lo mo hu nya. Pu sa ku bu lei mang nu ko ok pe. Nga ka, mi e nang ka tu pu chama, mong ai man bu lei e nan te ok ai ya to. Lo pu nyang ei tai hui ngam sang te ta leng. Mong tang mong ai hang sang bu huk na sui sui. Mi ka tu su cha ngai nang lai tang han che te si. Lak khau ya mai. Lak i leng ai mi ka te tu. Habai sa hang mak phung dek nya. Hanang a. Ang to nai ai bi. Li ha long ba nyi ki. Cham Reverend Long San Nang Sang. Ba wa ma ka phu mo ai chong wan tai. Atui am pi phang ai chi chi om pong sai, chu yuk yuk su. Yang nyu ka hanang chamo ni e, tei siu ni siu bu ka chu yuk yuk su pa nang ka, pa wa lai ka phu bai, ha mong e ni ya ok, long e ni di ke. Hai ba ka Reverend Long Sai ka phu ba ka, te tu si chi aram zakang ni, la pai tu bu u bu ka nan te ok tu sai i su ba cha. Sang bu ka tu de chi ma, to mai long e gam ni ba. Haya haka eng nyam nyu ma. Mi hi yau tu ha an sang si, tuk pun na si si, lung khui no si, mu hu sang ching kuk tei ba kai. Ngai cha man hai ma yam ba kai, yam ai lie tu ha an tiam. Tu bu u ba, wi ba lo bi hang ko lai ngai, haya ka gang ai. Tu ha hu bu tin ni Pharisee am teng ba. Mi i han sang ma lampong lampong ka, lu ang ai phop pa, mi ka se ai yung le ba hu ai, the ma ngai hu ba, nok nyu thai hi yo ka, phak tu lu la thu te se se le u seng mai ba ka u ba, phai le seng ai, mi i salam si a hu ai yong ba. Chi sui ha te ka, a mong a kham mong um te, u nyu ke, a mei phai lei tang han o na tu i tang lang kam te ke sei i be, ma te ha ba cham. Ka gang mong ka pong chi ma, wi ba lo ba tang sing ka, ha ya ka gang ka nyok ai su dang nye. Hanang kei ba ta hui ngam tin ka bu yang ai nyu do, ka gang o ngai hu do. Wok ka, nang ei nang ei hu ba sinyak hu sian kap chan tam cha, pa ba hu sian la, pa ba ma nyei ba ka phu ai ya mai checkmate. Khai cha mai yan ki se tei da, yo to te kai, nang ei nang ei hu ba sinyak ma hok han, mai si long it ta, nang ei cha brainwash gai dak te te dei si. Ha ba kai ba chu na lai mang to, ka che nai pu ta cha ka, mong tang ei ching ha ba se i nya. Ha kei ba sinyak i mo ba kong ka, pa hi yang ka to mai ni i han. Se chau te ngai nuk ha nuk kai, tok song si nuk ha ba kai sa hi to ba ka nyu nya. Ha ba kei ba nying i sing te ki lung ka, chi nai pu ta cha ka. Ching ha ham, i ha nya, se i nya. Ha ba ya ching man ba am ka ya ba sa ni ai. Se chau chu te mong tang so se pa, na ta na a ba, se kai sak ba ka i ba. Hanang kei ba to pa, phai lei ti ka lung ba lei da nye, ha da samam, nyu ha pa ui ha han ho tuk ka, sap to phai hung tuk pa kai nyu nye. Cham mi to tuk pa ka na sap na khai, nyi khan cham khan nuk ha nuk kai, pa hi yang ka num num siu siu long ai gam hu nye. Lai hung ai, ma khu mong yong o, mong chong kai ha pha chi ni siu. Solomon ai ka su sat wok ka i ai ni ke. Ka gang ai hanang ka mong na ong ni. Hang ko ai mo hi man na tang ni. Ha ba kai ba mang la ta. Nung ti ba ma na to ni. Se chau to ba sa phan ba tha si hai kan. Nyat pa ba ka. Ka gang ai nang ka ma he yau la tu sin ni e ba ka. Nang ai mong ka ba ga mai lam hak ta khan ka gang ka la dak phai ka. Ngai ha ba ya pu ngai la ba ki se. Ha na tuk cha ma. Ngai je lu pu ye ya ai tuk cha ma. Na tuk pi o mang, ye ya tuk pi o mang. Ka gang a nang i no hu no hu kai no ba nang ka gang na gai. Nang i sang ha ba ha na am ka a sak tok am su an se la ta. Na tuk i ha khap la kai na la ba ha na am ka khai ri sa kai su cha ma. Nang i tha gang nyu kha nye se te do. Kahvang ma nang a te han wong pong. Lai hing i mi e nya. La tuk pa chu hu an ta phai. La ta na tuk lai men. La na la pa mai be. La ta na tuk pa ang tu ta. Hi bak chu sin na tuk i phai lai tuk pi o. Hu i hang lai da nye. Kan tok ku kha ha ba nga. Chong on bang a, ni ka bu nyat. Macham ka ang malam hak te khan chai. La han chang. Ka si le advice bai kan. Ha ka li han ni ke. Sat ka. Ku yong a ngang yang e. Hada cho e ha ba hada mong ham si. Si cho cho me ha ba ka ti bi nang nye bai sai. Hada ha tek bu thu. Mo lo o le nye bai sai na nyang nyo. Kan tok su an ba nyat an ba sat. Shahhing ga ka than pha, sa khan lak than nye ba. Shahhing ni e bi Kahvang a ge ba. Chene lam a bu pa hi che cha lo mi. Te ma bor ton a doi phop sam ge be hi bak ka. Am hung e phop sam to su ga tai cha, nuk ai yung le tai da ta kam te. Hotel le su ai ha yung do. Ang ai sam ga la ma ta tai. Kha re na cha auto rickshaw ga tai do. Sa cho, sa mai nyu ha, ka a toi a mai lup, ya ai mi thai ha ko sa kai ta lai se i be. Ha ba ya long i chu be shahhing sa. Tau han ki se a se ta nyam. Hai ni a ja ma ku ai lai han. Ka dong nyu a khalap yung han lup. Yam bai so sai dai be. Han ai a mai se nyu sung ka. Nuat phai ka khalap yung han lup na dang nye. Kan tok an buok ha ban. Government nei plan or non-plan ka RCC ge sam, ka tok kha re sak sam, khalap yung han lup sanction ni su be. Service book ka da payroll ka man ni su be, lu bu ke proxy tik bu lup ha bai, mo hi man tang a la. Kahvang e ha e ni ke. Shahhing ni e be mup tang be ya. U ha huk, lo pu e ni ti be a ti sai be ke ni ke. Chiri me an be nyat lai lang an phuk. Man ba an cream bon ga cream ni si i yu ba i cha ka dong nyu a ten dai de ge sa i nyang ni ge. Chi sui i ba sa. Sa nya khuk yan ga le da nang ga. Ba ba lai chong pho bo huk ga phai han nga, huk ga phai han ni, huk ga phai han huk su da le da. Sa cho huk tang ba bai ka sa suai cho phong. Sam bu lai hen chung ga ba bai. Nang i ma lai na sai ha lai bu gat nyai. Ma lai na hai ha lai bu thai nyai sai i. Ma ti ha ba nga ha ba le. Nang i yo ha ba sa ba ngai. Na dek bu ga tang nyai sai tai nyu yang. Backdoor appointments, hada libu corruptions lo ngai ni ke. Nang mo lo o lei na tai gang se le ong hu chima ha nang tau te dek ma. Lo phu le tiu ti yak phong te chi la lai tai ai. A tui tau tek piau chi bu ne gai. Ha mai si nying sa. Kahvang pam bai mang tek nyai. Si lei tek bu mang la tek tu. Hada ha jek ka ha te dek. Kahvang chong pho bu thui, nyak la ka nyak la, su la ka su la se i han, hada han nang mang in no ok han wong pong. Te na mai bu thui mi hiu ni i nan da ba nang a nyai si ta nya. Kahvang hada nang lak to i testimony mai bu hu wan na tang. Sa sam khu e hok han a chen ai to. Chu bu te khan nyang da han a tek chima mang. Jacob ali an ba nyat. Su ka, su su pung si yang nyu nyu be mak nyen si kang a than. Ha ba ya hung sang ba yang nyu i tang nyai, kan tok an bok ha ban bok. Hung mai, Kahvang ai sa a shahhing. Ha ne ai se i nang nok. Si choi che ne nyang ha lam mak ni ke. Chu mum ko ba ba ka, ki hi kun ni ba se sa lang mi ya. Yum ha de ka mai thi bu the lai da de nyu a si ba. Su su pung si nyu ba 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 ya, ta lang ba ne ai be. Kahvang e Hindu Muslim a mo tal lu si tu bia ta lang ba nang ka na gai be. Kahvang e haba shenyak na ma de khu ba nang ka mong tang nyam leng ha mong la ba nyam lei se yo tu ni be. Kahvang pam ba yang nyu su cha ha yo ha ta long ba li hi la gai ba nang ka tu be se te te. Cham journalist huk e former Prime Minister Morarji Desai ka nang pung 100 lu mai tal lu si nyu ok pa to cho me he ang sai phe. Pa bai ngai te ngai yung nu wok pa mu hu ama mon yang ba nang ka tal lu si nyu nyai se i. Yang nyu su ba Kahvang ka nai, mo ho ama ka man ngi su de ne ngai ti da ba. Mi ka muk tok ko ngai si ti chang. Ko nyak sa ka. Ngo nang ba ne sei i ne. Haba ya. Ngai ki yo. Ngai ni ki yo. Ngai ya chu chu. Ha ga ne ngai sei i haba. A tu hu kai youth a mi pa hi jai hu ka. Pa ba lai man ka Mister Shenyang da kap chan ka pan chu de ke. Pa bai haba kap chan i ngai da. Sini ngi ni ba phaya the, pehe pehe ga them ne su. Ngai ga mehe ke Mister Shenyang ba. Ngai a Mister Nuai, sri gi e, se lo ba ja. Mong la o ga lo dai mang ga. Mong la bai man ba lei du. Johan pap dek pui Jisu nang haba ga e. Papa long khan long han, ngai man khan man han. Johan 3:30. Man ba am long han, long ba am man han. Luk 18:14. An ga, long e nyuk nyai, sa chau mani mon chi nyai, sa Jisu i. Mati 22:14. Kahvang ung chi ngai sa na, hang ko khong cham ni ba. Song bia, nyuk ba ko nu um, chi ba ko nu um ba. Chum hong a ma han tam tak ba ta. Ni ba ba khong a, nyuk ba lei um, chi ba lei nu um ba. Haba lei example Judas Iscariot. Papa nyuk ba lei um ba nang ka, Jisu ma gang pung 3 ma half nyu. Chachau yam lei ba na tang ai ma da ba. Haba la phan ka kai, nyu ba shenyak tha, yang ai bi se, mong lam lam se nyu ai ma da nya. Cham ba bu khong a, chi ba ko um, nyuk ba ko um ba tha. Kahvang pha chi hu mai, Jisu lei i mang pau dek ta yang dek e. Mang shenyak khak yam lei ba tang bia long ba ya shan ya le, miracle. Kahvang e yang lang chau, haba yam lei ba ne lek ba long a nyu nye. Ma cham yam lei ba ne lek a nyu han chang, chi e ba ha da nyam bai ma nyu nye. Ngai yang ai nye ba, sang ti chau wang su lei ong han, sai mi ka ha da sam am ko tan ba ngai he ni ong nye. Yang ba kai kai ni yang ba kai kai, cham cham mong yang ai bai, cham cham mong sang ai bai nye. Ma cham yam lei ba ne lek a nyu han chang, tin hi mai pong han e nying han o a se ne lek a nyu nye. Yam lei ba lek chi ma, pa nyu ba ba ka, la ang ha ta long bai, tin hi mai lek a nying han la ang ha ngan, spiritual discernment su nye. Sa hung ni e ba tau, e cha heng gai si na nyu ok nye. Sa chau haba khu e han mong ka pai da nye. Sak tok phai ga hang hi long ai pai chau, mong tang ai nyu ba la ang ha security ma cham o ni chin lin nye. Yam lei ba phai han kho huk ka kho. Lek ta nye, ha da haba i han man yo, chi e ba ne nyu nye. Yam lei ba lek pai, la ang ha mong tong wong o nye. Poli e, ngai ti e Krista ma nyu than, ha ang nye nya mai ba ke. Philipi 1:21, 23. Ka dong nyu lei nyu siang, hang ko huk, gang su lei ong han a mai si lek ta de nyu nye. Ba e yam lei ba lek han kan to, ha da ha pho ba yu to, Kahvang e su nye. Ha ngai tang ba nang ka i ong nye. Mong la o lei lu dai chi ma ni i te han u bai ni su. Gang su lei ong han mat ka, sa ngai i ba ka mong nin ko e te dai ma. U ba ko lu kai gai si ni i nye. Mo hi man nyam ngai ma se long e pho bai, haba Kahvang sa han te nye ba. Kahvang e tan ba ba ka mo hi man te. Krista lei ka su ka, cham e chong pho ba, Reverend L Among Phom, Missionary at Large, Dimapur.